हमारा पड़ोस में चित्तौड़ में सांवेर का पास में आदरणीय परम पूज्य गुरुदेव की कथा हुई री थी ने, आसपास का गांव से सब अपनी अपनी व्यवस्था का हिसाब से जई रहा था। तो हमारे श्रीमती जी भी म्हाकने ही सवेरा सवेरी चाय को कप लीन आन के कि जो तम को तो हूँ कथा सुनवा चली जाऊँ। ये अपना गांव में से मेटाडोर जई री तो कई किरायो भाड़ो भी नी लागेगो। अने हूँ कथा सुनी आऊँ, तम को तो हूँ कथा सुनी आऊँ, जो तम इना गाय ना के इनके पानी कर दो, बाई बाबूजी के टेम से रोटी दी दो, तो हूँ चली जाऊँ। तो मने क्यो माँ मन में कि चली जा देवी, अन जो तू नी जाएगी, तू यहाँ म्हारे कजा कितरा साल तक कथा सुनाएगी कि नज मजा में मेटाडोर जई री थी, तमने म्हारे नी जान दी, नी तो हूँ तो कथा सुनियाती, यो कर देती, वो कर देती। अन खौं खौं करेगी न तमाम बर्तन ना मोचा पटकी देगी, उससे अच्छो कि तू तो जई न कथा सुनिया। हूँ गाय के निराव पानी कर दूँवा अन बाई बाबूजी के रोटी दी दूँवा। अब गई कथा सुनवा। आई सांझे अब बड़ी खुश खास कथा सुनी ने आई, मजे में रोटी बनाती जाए न, दांत भी काड़ती जाए नी। तो हूँ भी गयो रोटी खावा, तो मने क्यो कई हुयो कथा में, कथा बता यार। अब अपने कथा में नी जवाणो, तो अपन न्यास सुन लो, भगवान की बात सुननी अपने तो। अरे कथा को तो कई पूछो ही मती तम। तो मने क्यो कई हुयो बता यार, कथा को नी क्यों पूछूं? अरे न्यास मेटाडोर में बैठी, अने उनी मेटाडोर में 25-30 बेरा ना कुचम काच भरी गी नेठू। हाँ, अने वे म्हार धड़े तो वे माय बैठी हुई तम्बाकू खाए, उनको मुंडो बास मारे। अन जस तस हम तो न्यू नाक पे म्हारी धोती धरलीन बठीन गई। तमार कई बताऊँ कथा को, तो मन क्यो कथा में कई हुयो, ऊ बता। अरे न्या से गया न रास्ता में फिर उना मेटाडोर वाला ने उना गुमटी पर रोकी दी न माँ से उन्ने गुटको पाउच ने कजा कई लियो, 5 मिनट माँ कर दिया, घबरई घबरई गी हम तो। फिर उन्ने मेटाडोर चालू करी। अन सामने से आगे तमार कई बताऊँ, वो आसे ली जाए नी गाड़ी भगई न तो ट्रैक्टर ना, ट्रैक्टर ना, ट्रैक्टर ना में भी हम आसे सवारी ना, सवारी ना भरी। हाँ, न सब कथा सुनने जाए। तो मने क्यो, हाँ, जाए तो कथा में कई हुयो, कई क्यो गुरुजी ने ऊ तो बता। अरे, कई बताऊँ, तम जरा सुनो तो सही। तो मने क्यो, हाँ, सुना। तो मेटाडोर रोकी दी होगी उन्ने गौशाला से कम से कम 2 किलोमीटर दूर। मने क्यो, नी यार, तो हाँ, मनक की जितरो माँ, भीड़ जितरी पड़ा, आय आड़ी मोटरसाइकिल ना ज मोटरसाइकिल ना, अन म्याड़ी कार ना ज कार ना पड़ी न, कोई ने कोई का खेत में ज मेटाडोर भर दी न, आय ट्रैक्टर ना पड़्या न। ये तमार कई बताऊँ, इतरो वाहन आयो, इतरो वाहन आयो कि तमार कई बताऊँ। तो मने क्यो कि म्हार तो या बता कि गुरुजी ने कथा में कई की। ए तम तो, तो उना वाहन में नाम जसा तसा उना अपना मेटाडोर वाला ने रोकी, अन माँ से गई पग पग न। अब हम देखा, ज्याड़ी देखो म्याड़ी मनक ज मनक, ज्याड़ी देखो म्याड़ी माथा ज माथा दिखा मनक ना का, अन आयाड़ी देखो तो वाहन ज वाहन पड़्या। तो मने क्यो गुरुजी ने कई क्यो, वा तो बता। इनको तो गई तो माँ गई जसा तसा पग पग 2 किलोमीटर गई होगी न। आय आड़ी चूड़ा बिच्छा की दुकान, आय आड़ी फल फ्रूट की दुकान, म्याड़ी एक जामफल बेचे, एक पोंगी बेचे, अन एक राजगरा का लड्डू बेचे, अन एक माँ की जगह न्यू कई कि या किताब ली लो ने एक कैसेट बेचे न। ओ हो हो, अन ज्याड़ी मनक ना टाटी दे नी मुआय, कुणी दे मनक ना नी मुआय। लाखों लाख जनता आई वो, लाखों लाख। तो मन क्यो गुरुजी ने कई क्यो? अन हम जस तस पंडाल तो माँ इतरी दूर, अन आखो पंडाल भरियो, ज्याड़ी देखो म्याड़ी मनक का माथा ज माथा, आखो पंडाल भरियो, आखो पंडाल। हाँ, अन एक आड़ी बेरा ना बैठी, अन एक आड़ी लोग ना बैठ्या। मन क्यो गुरुजी ने कई क्यो? हाँ लोग ना बैठ्या एक आड़ी, अन बड़ी बड़ी टीवी ना लगाई दी, अन इतरा माइक लग्या, अन इतरा स्पीकर लग्या, अन लोग हुण ने गला में असा गमछा बांध्या। तो मन क्यो कथा में कई हुयो? लोग हुण ने असा गमछा बांध्या, अन उना गमछा आला अन हाथ में डंडो न पपैयो न, "बाई आगे जाओ, बाई आगे जाओ।" आई कई के, "दादा आगे जाओ, आगे बढ़ो, बीच में उठो मत, फोटो मत खींचना।" ओ बाप रे बाप, कमल किशोर जी की कथा। और तमार कई बताऊं। तो मन क्यो म्हार तो या बताई दे, गुरु जी ने कई क्यो? हाँ, अने कथा सुनने के जसज हम बठने लागी, अन म्हार तो जगाज नी मिले, अन म्हार तीस भी लागी, तो हूँ न्यू सोचूं कि कथा सुनूं पेलां कि पेलां पाणी पीऊं। तो म्हने अपनी पड़ोसण से पूछ्यो, माँ कने थी कि पाणी पीने जाऊँ हूँ, तम चलो कई? तो उनने भी चल दी, म्हारे भी बहुत तीस लागी। पाणी पीने गई तो माँ लोग हुण पाणी पिए कम ने ढोला खूब, नरो कीचड़ घाण कर दियो माँ की जगह। हाँ भैया, 5, 10, 15 मिनट में हमारो नंबर आयो होगो पाणी पीने को। अन म्याड़ी कथा चालू हुई गी गुरुजी की, अन जसा तसा पाणी पी ने आई हम। तो मन क्यो गुरुजी ने कई क्यो, वा बताई दे, कथा में, कथा सुनने गई थी कि म्हारे या कथा सुनाने गई थी? कथा को बता। तमार में इतरी भी अक्कल है नी कई, इतरा मनक में गुरुजी ने कई क्यो या सूझ पड़े कई? कई सूझ पड़ा हमारे, इतरा लाखों लाख जनता, तमारे मालूम 7-8 लाख जनता होगी कम से कम। गुरुजी ने कई क्यो, गुरुजी ने कई क्यो, खाली एकीज बात गुरुजी ने कई क्यो। अब सुने हूँ, म्हार जो जम्यो हूँ। असी कथा सुनी ने आई, जय राम जी की। या बात घर तक जानी नहीं चाहिए कि मन तमारे कई बताई दी है कि कथा कसी सुनी ने आई है वा, नहीं तो फिर घर में लड़ाई भराए। आप सबको एक बार पुनः इंदर पटेल को जय राम जी की।